यो कई व्यो रे? कणी कई व्यो? कुण, कुण आ गयो? यो हांस का तो कुण हिंदो यो मारे खेते? यो अरे, अरे आदी ऊपर कणी उपाड़ी यो। हाल हांस का तो मूं दाड़किया करवा वालो तो के कणी सोपाड़ दां। देखो, ये तो एक दन पहले ही। वारे, वारे, घणी कीदी वणा ने। हैं, कुण तो यो? ये कणी तो कणके ही खेत में वेगा तो ओरकी लूं मूं। मारो बीज, मारा हाथां को बीज है, मने घणी मेहनत कीदी। घणो पायो ने, घणी दवा लाकी जे, जे ने घणी वीती है। तो पांच कोस दूरा भी मारी कणी वेगा तो ओरकी लूं मूं। कई व्यो प्रभु दा, बड़ी बड़ी कणी सब उपाड़ ली गई। कणी सोपा लग्या देखां। ए, सब ती पेला कांदा पाया थी, बांधो है लगे। अरे पीरिया, कोई कांदा नी सोपिया है। राते कांदा उपाड़ी है, कणी सब उपाड़ी है, उपाड़ी है। अरे, काले सोपाड़वा वालो तो मूं, बढ़िया कणी वई गई थी। मारी तो ज्यादा आंगणी भी कणी थी, घणी मरी थकी भी कोन थी कटे। कने कने नजर राखी, ने मौको देखी ने उपाड़ी हो 10 कैरेट। कई बात कर दी, हैं? हांस का सोड़ा उपाड़ी है। अरे, कणी घणी महंगी है ने, कणी कोनी एलके, सबके घणी सा बनी है। हैं, कने कने ध्यान राखियो ये तो। ध्यान राखियो थको के थी हांस का रो कोनी है, ने कणी बड़ी वई सोपा री की। वो आदमी थाका ती पहला ध्यान राखी रियो तो, वने बोला एक दिन पहले ही वने बाजी मार ली। पर जो भी लइयो ने वने कांदा पाया जरेनी गई। हाँ, मेहनत का कांदा था, ये मेहनत की कणी थी या। वणके कांदा पैदा वेगा, तो भाव नी मिलेगा वने ने, वो वणके घणा फोड़ा पड़ेगा वणा कांदा में। हाँ। सोरी को कांदो सोरी को जावे। सोरी के मुंडे तो उनका पया भी जावेगा। अरे बल्ले प्रभु दा, कांदा नी हो, मूं तो कांदा में घणा फोड़ा पड़े। कणी का फोड़ा ने कणी वे कोनी ने, अरे काटे वंडे में जणा नी मले ने पाणी वरे ने, अरे हवरियो मूं एलके कांदा ती दूर बैठो। अरे प्रभु, ये बड़ी बड़ी कणी सब उपाड़ ली गई। अगर कांदा क्यां सोपी रा, मूं तारे खेते वी ना आयो, खेत में तो कोई सोपी रो ने, या कणी वेसी दी ने। अरे काकसा, वेसी कोनी है, सोड़ा उपाड़ी है राते। हैं? सोड़ा उपाड़ी है? तो कर राते रखवारी करवा आता नी है, बेटरी आड़ी टी समकाता, बीस बीस में कदी कदी आया करता। पर काकसा, हियारो वे, उनारो वे, तो एक बार सक्कर ही मार लां राते। पर अबे सारा बगदा में क्या आवां, असा घसण में राते पाणी भी तो पड़ियो तो। नगे री री गई, दरप भी लागे। अरे, थी दरपिया पण वी दरपिया नी, कर 8-10 कैरेट उपाड़ा में आपाए कती देर लागे? तीन चार जणा वे तो आपाए आको दन लागे। ने ई कई हत्तर जणा आया था कई? जणा कतरा था या थोड़ी मालम पड़ी काकसा। वणा धां धूं हापा हापी करी ने जल्दी जल्दी उपाड़ी वेगा, वणा सूटा सूटी करी वेगा, वणा के कन्नो कोट्या जमाई जमाई ने कट्टा कट्टा भरी जाए भाई तो। कर नाना, थो घणी मालम है, कट्टा कट्टा भरी सूटी है, कई बात है? कई बात है मतलब? हैं? केणो कई सई रा थी? अनुमान लगई रा, बेठा बेठा यहाँ ये कई भी होवेगा। ए, मूं तो मजाक करी रियो, पीरिया, तू कई नानो बारक है कई, मजाक ही नी करे कई? अरे यहाँ प्रभु दा को जीव खड़ी रियो है, हाँ। ने थी वना काम की वातां करी रिया, हैं? ने जो वात वे, ने जो सही है, वा वात करो। फोकट की मजाक में लपेटा लपेट मत करो एक दूसरा। हाँ दर्शकों, एलके कणी को ध्यान राखजो आप, कणी घणी महंगी मली री है। ने आपके कणी आई जावे तो सोपाड़ता रीजो। वाट मत नाड़ो ज्यादा बड़ी वेवा की। क्योंकि एलके कणी ज्यादा है कोनी। ने स्थिति हमारी ने सालजो, ने नगे राखजो। मारे व्यो जो व्यो, थाके नी वेणो सावे।